O Mawu Yesus pungu katengade, kawasang Rohke u Masusi nilumba ko menualage darungu naung i kami. Supaya i kami tumaringihe katengade hengetangu su ara seini. Ku hengetang ini mambeng kaenang i kami, nase koateng su pebawia kami melo-melo. Su rarungu areng Mawu kami Yesus Kristus, i kami medoa. Amin. Bawasau su selo ini bou buke u Tesalonika karuane, pasal 3 su ayat 1 sarang 5. 2 Tesalonika pasal 3 ayat 1 sampai 5. Ensure lai, bawasau su selo ini bou buke u Tesalonika karuane, pasal 3, su ayat 1 sarang 5. Bawerane kere ini, pempekariomaneng baugi kami. Bangeng suenge manga ana u sembau, pempekariomaneng baugi kami. Pempekariomaneng tadeau hengetangu Mawu, ligabe masauhe, dingangu matarimabe mapia kere ewe lai naung seng nariadi si kamene. Pempekariomaneng lai tadeau Mawu e mengambang i kami e wou taumata mahengi dingangu raraki. U warinewe kebi taumata mangimang hengetangu Mawu e. Kai Mawu e satia. I sie kai sarung mapakatoga si kamene ringangu manentanud i kamene woi raraki. Mase i kami e mangimangbe masagede su Mawu maanu kamene. U i kamene e kai kapepekoa e ringangu mengkete mekekoa apang pakikoa i kami e si kamene. Karimako Mawu e mengaha i kamene imembong makaena u Mawu Ruata e kukendag i kamene ringang i Kristus e mangonggo u naung makedang si kamene. Sarang ene hengetangu Mawu, kariangkamang sai nakadingi nasa sempi su bawawiahe melo-melo. Marunsemahe si kite kebi. Marunsemahe. Sing sure lai marunsemahe. Marunsemahe. Pakasemangat aro. Emni ako kadodo. Senyum sedikit. Tatembounase su ara seini. Abe kasahe mekoa mapia. Jangan pastiu mo beking barang bae. Jangan bosan untuk melakukan kebaikan. Amin. Jemate Mawu, mangakere singongon taumata piabe mabarukang su toko. Mensang lawo kite mawawaline am. Tantu aro. Sedange taumata maeng masaki kapulune aruse mapia. Kutangu tawe apa singongo mabaru su toko. Tidak ada nafas hidup dijual di toko. Hakiu ene pia mebera bihe kite taumata ketaeng sengsure. Ku pakapia matinana ore lai mekoa apang ile ni Mawu. Kalau hidup cuma satu kali, maka pergunakan waktu yang ada, kesempatan yang Tuhan beri dengan baik. Kuai mesitori, kuai mudarendehe, pake pakapia tempo nigagalikang Mawu, tadeau tawe sia-sia pebawia kite su wowong dunia ini. Amin. Pakai waktu yang Tuhan beri dengan baik agar tidak menjadi sia-sia kehidupan saya dan saudara di dunia ini. Pake pakapia tempong nigagalikang Mawu, tadeau tawe sia-sia. Pebawia kite suang dunia ini. Karena apa? Pebawia kite ketaeng sengsure. Cuma sekali. Pebawia kite kai pia tempone aro maning i kite bega mensang kangere ikakuiang Mawu. Mensang ikakui walingu kagagurang, aro masaki, walingu hombang silaka, maeng seng tempone, kai seng tawe sau masure kapia su rarungu pebawiahe. Bila saatnya sudah tiba, maeng seng tempone, ute torang yang ndak bisa kembali memandang yang telah terjadi. Makanya dari tadi pendeta bilang, pake pakapia, pake kase bagus setiap waktu kesempatan yang ada. Kerene lai su darungu darempangu pebawiahe, kai barinebe mengkete manguda aro, masehate natiwase dingangu mapia. Hakiu ene kerapa i kite taumata mangimang mengatore pebawiahe kite su tempong biahe ini su rarung kararung semahe. Makawa kere kakiwaro kite su orase ini, mensang i kite seng mapia makawa tempong pebawia kite, baebe su pamunara aro su rarungu padadaritau. Hanya bagian Alkitab ini adalah sebuah catatan penting yang Paulus kasih kepada jemaat di Tesalonika tentang satu dasar juga, prinsip berdoa dan bekerja harus jadi dasar, atau mekariomaneng dingangu memunara, ene kai hundugu pebawia taumata mangimang su Mawu. Arawe mekariomaneng ku sendareng dingangu timonang binohe su awasang i kite. Jika doa disertai firman sebagaimana bacaan Alkitab kita, ute kai tadeau hengetang u Mawu masauhe mapia, ditaburkan dengan baik ringangu mawantuge. Kerewe naung seng nariadi su jamaatu Tesalonika, demikian yang jadi di jemaat Tesalonika. I Paulus maraing makikariomaneng su jamaate, tadeau Mawu mangambang si sire wou taumata marahengi dingangu raraki. Kite masingka taumata marahengi. Pengacau dalam persekutuan. Taumata marahengi dingangu raraki. Pengacau, orang jahat dalam persekutuan. Ini latar belakang Paulus mengirimkan surat kepada jemaat di Tesalonika. Paulus mau bilang, taumata mangimang abe petangkarau wou pesasombang su rarung jamaat, arau wou komorang u petatahumawu, arau wou kebi tanggungang i kite taumata Sahani. Selanjutnya Paulus ada larang, jangan menjauhkan diri dari persekutuan. Abe petangkarau wou pesasombang su rarung jamaate. Sebab terkadang maeng pia susah, baru torang mau cari apa? Persekutuan. Maeng pia sasaruka, baru torang mau cari persekutuan. Ketika kehidupan baik-baik saja, i kite petangkarau. Torang menjauhkan diri dari persekutuan. Kebi ene kekoateng barinebe ketaeng waringu kite nakahombang aramate. Kaiso kai waringu kakui ne Mawu, ipemeti kasasembau karipoho, kasasembau jamaate ore lai masyarakate, ku kai la suadang i Kristus. Torang ada dalam persekutuan, bukan untuk mendapat berkat, tetapi torang adalah kesatuan tubuh Kristus, kata Paulus. Kebi ene kekoateng barinebe ketaeng waringu kite nakahombang aramate, kaiso kai waringu kakui ne Mawu ipemeti kasasembau karipoho, kasasembau jamaate ore lai masyarakate, ku kai la suadang i Kristus. Su rarungu pekakawe sembau dingangu barine i kite maraing nipakasembau dingangu Kristus. Dalam kebersamaan itu torang disatukan dengan Kristus. Maeng kite tatapebe satia su pekakawe, kerene ute naung dingangu tawenang kite seng tawe makaaha si kite makoa daraki. Jika torang ada dalam persekutuan, dalam kebersamaan, maka hati dan pikiran kita tidak akan membawa kita untuk berbuat yang tidak baik. Waringu aha u Rohke u Mawu e, taumata metahune kerapa i sie memanggung pebawia hala, ore lai pebawia sendingane. Orang yang menerima Roh Kudus akan belajar berbuat baik dalam hidupnya pun dengan sesama. Makanya tadi di awal pendeta bilang, tetembona kite abe kasahe, jangan pastiu makoa mapia, bekin barang bae. Saudara, u pekakau dengan Mawu, seng tawe mariadi kite mebia mebatu kapulung kite hala. Dalam persekutuan dengan Tuhan, tidak ada lagi, tidak boleh menjalani hidup dengan mengikuti kemauan dan arah berpikir sendiri. Seng tabotonge. Jemaat Mawu, makario maneng dengangu mahare. Arau su sasa Tutune isaseba ora et labora. Seng lawo taumata masingka. Maning kerene baline kebi taumata masingka u mangarene. Tapi tidak bisa juga banyak orang mengartikan apa yang disebut berdoa dan bekerja dengan benar. Sembariau wawera ini kai tabidau simbulu togase dengang wawasan su pabawia tau Sahani. Padahal perkataan ini adalah sumber kekuatan orang percaya. Kai su taumata mambe makena ute wawera ini makoa kere padoma su pabawiahe. Sie masingka u taumata tawe makakoa apa kereu tawe matimbaro Mawu lumiu kakario maneng. Orang yang berdoa dan bekerja adalah orang yang sadar bahwa dia tidak bisa berbuat apa-apa jika tidak bergantung kepada Allah. Amin. Itu orang yang sadar. Kere lai maeng ketaeng malahare, ku tawe makario maneng, kute pelisu hare tawe makaluase naung. Begitu juga, saudara, kalau torang bekerja tanpa doa, itu tidak ada sukacita. Tawe makaluase naung. Hakiu ene si kite taumata Sahani, makario maneng dingangu mahare seng nakoa hundugu. Sudah menjadi cara hidup. Berdoa dan bekerja harus menjadi cara hidup. Pababiahe melo-melo. Katewe harus tahendung. Cuma musti inga, kumbahang be masaseliu arau madarahae, jangan sampe tabobale atau tapisa. Batu u si kite taumata Sahani makario maneng ini kai nakoa pematakemu bubabia elo-elo. Berdoa menjadi awal menjalani hidup. Kumbahang be lai ketawe makario maneng ku tawe mahare, arau ketang mahare ku tawe makario maneng. Makario maneng dingan mahare harus be sengkarare. Abe ketang mahare ku bega makario maneng. Jangan cuma bekerja tapi lupa untuk berdoa. Arau ketang makario maneng ku kite bega mahare. Ta mariadi, makario maneng dingan mahare harus sengkarare. Amin. No? Berdoa dan bekerja musti sama-sama. Jangan cuma berdoa tapi lupa bekerja, atau cuma bekerja tapi torang lupa juga berdoa. Harus sengkarare. Duata seng nendiadi dunia makoa tampa pelaharekang. Allah menjadikan dunia tempat untuk bekerja. I kite taumata niparentaeng pemunara ringangu pepaduli dunia. Ku kumbahang be kere pelahare taumata wagang Mawu, jangan bekerja seperti orang yang tidak mengenal Tuhan. Ketaeng mangensue rarohong dunia ku tawe pedulia. Hanya menghabiskan isi dunia tetapi tidak ada kepedulian. U kakanoa kerene ute makarentang kasasigesa su pebawiahe anak samuri. Cara hidup seperti itu mendatangkan bencana untuk kehidupan anak-anak kita. Tahendunge wue, kararun semahe anak samuri su limangu kite tempo ini. Kumbahang be masagade i kite makoa apa mapia. Seng sure lai abe kasahe makoa mapia, tahendunge wue. Maeng naung mapia, marene-rene pobawia. Nah, kalau hatimu baik, jalan hidupmu pasti baik. Amin. Maeng naung mapia makahombang aramate. Kalau hatimu baik, berkat Allah itu mengalir dalam kehidupan. Yang dibutuhkan cuma kesetiaan. Sai mararage, siapa yang tabah, pia kasasaramate. I sai masatia, pia sorga masasadia. Si kau, sia, si kite kebi. Amin.